Адам оьлген булан битип къала болгъан буса, бек тынч болажакъ. Не этсенг де этилинди, оьлдюнг, битди деп айтып. Битмей. Адам оьлгенден сонг янгыдан башлап башлана барзах деп айтагъан. О биз шу къапулардан чыгъып битмежекбиз. Мункар, Накир деп айтагъан эки малайик гележек шунда. Шо Мункар, Накир адам къарагъанда, адамны тюк-тюгю турардай, адам къартыллардай, сёйлеп болагъан адам тили тутулардай эки малайик шо. Шо гелип соравлар бережек. Шо заман биз соравлагъа жавап берме герекбиз. Шо соравлагъа жавап бермеклигинг булан сени къыямат гюн болгъунчагъа шу ятажакъ топурагъынг я женнет ичинде бав-бакъча йимик болажакъ, я жагьаннемни оту йимик болажакъ. Къыямат гюн болгъунчагъа. Шо Мункар, Накирни соравуна нечик жавап берип болгъан бусанг? Бирлери айта, 7 сагьат болажакъ шо сорав дей. Бирлери айта, 7 гюн узагъына гележек соравгъа дей. Сораву не затдыр? Дининг не затдыр? Аллагьынгны соражакъ башлап. Аллагьынг кимдир деп. Валлагь, Аллагьым Есим мени бир Аллагь деп айтып болма герек. Шо сёзню, шо мени Есим бир Аллагь деп айтып болмажакъ. Тили тутулажакъ, къартыллавукъгъа гележек кимни? Шу дюньяда шу Аллагьны бирлигин танымагъан адамны. Сюйген кюйде ашап, ичип, къыдырып, сюйген затын юрютюп тургъан адам, шону болмажакъ шунда айтып. Шо кюйде соражакъ, дининг недир деп. Ислам мени диним деп айтып болма герек адам. Шону да айтып болмажакъ. Намаз къылмагъан адам, ораза тутмагъан адам, шону ичи ашап, шунда мен боларман деп ойлашамыса, шунда болмажакъ. Тили тутулажакъ шо эки малайикни гёргенде, къоркъгъанлыгъындан. Сонг соражакъ, пайхаммарынг кимдир деп айтып. Мугьаммат деп айтып болмагъа герек. Шону да айтып болмажакъ. Ол адам Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва салламны дюньяда танып, шону ёлун юрютмеген. Пайхаммар нетген болгъан экен де, хоншу арада болсун, динге байлавлу болсун, яшавлукъгъа байлавлу болсун, нетген болгъан шо пайхаммарыбыз бизин деп айтып, шону гьайын этип, шогъар гёре юрюмеген адам, шунда шону айтып болмажакъ. Шу уьч соравгъа жавап бермеген адамдан пайда ёкъ, аявлу къардашлар, билигиз. Ону да олар жавап берип болмай. Ахыр напасында «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы Аллагь насип этмесе. «Ла илагьа иллаллагь» деген калима кимге насип бола жан макъамда? Дюньяда сав заманында кёп бу тил эсгерген буса «Ла илагьа иллаллагь» деген сёзню. Намаз къылагъанда мысгъыллап, зикру этегенде мысгъыллап, дин юрютеген адамда мысгъыллап, «Мен сюйген кюйде юрюймен, мен ес оьзюме» деп айтып тургъан адам жан макъамда о «Ла илагьа иллаллагьны» айтып болмажакъ. Ону шо осал болгъан заманда, биревлер гелип тюбюнгню де, уьстюнгню де жувагъан заманда болмажакъсан сен шону айтып. Бугюн боламысан сен шо кюйде оьктем болуп. Шонда шону айтып болмагъан адам шу соравлагъа жавап да берип болмай. Шону учун, аявлу къардашлар, эс табайыкълар. Намаз башлайыкъ намаз къылмайгъанлар. Жумагъа гелмейгенлер жумагъа гелейик. Ички ичегенлер ичкини къояйыкъ. Саякъ юрюйгенлер саякълыкъны къояйыкъ. Бизге бир де пайда бермежек шолар. Аз заманлыкъ заман. Бары да. Бирев де гьаракъыны ичип битдирип болмагъан. Битме де битмежек о гьаракъы деген зат. Тек сен битежексен. Сени ажалынг гележек. Оьмюрюнг битежек. Аллагьны алдында сонг жавап къалажакъ эртенг де. Аллагь насип этсин бизге барыбызгъа.